Se rera Kiara. Aé se mena, Shaan. Yané raíra Akil umutirika amú tetama kiti umbué arã Bíblia resé. Aé suri retana, asuí umusuri yandé uikú ramé yané irũ. Sapekwé aé ixé arã. Kuiri, yandé ti ã yapuká. Asuí ixé asuí se mena, yandé ti ã yepewasú. Ixé asikái akontai Shaan irũ. Ma aé ti usendú putái. Yandé ti ã yayukontai puranga, yané raíra usú riré amú tetama kiti. Aé ti ã upuká. Agustai amaã aé suri, mayé yané raíra uikú ramé iké yané irũ. Sasiára, ma resewara, yandé ti ã yaikú yepewasú. Até yané raíra Akil umaã usasá uikú kwayé. Aputái apurandú pe suí. Maã taá usasá? Penhẽ peikú sasiára? Umbaá, se raíra. Puranga pá, ti será, Kiara? Yawé te, puranga retã. Yasikái yayumimi maã supí waá usasá, ma panhẽ awá upudei umaã yandé ti yaikú puranga. Apé, yasikái yakontai yané piá suí mayé yayusaã. Yandé yakwá sa ti yamukaturu kwá problema, usú usasá puxuera piri. Yapresizai yamunhã yepé maã kutara. Yaleri Roma waraitá 12:10. Pesikié peyumaã amuitá irũ. Yamanduái Abraão asuí Sara rangá resé. Aintá ti satambika. Ma aintá ta usikái kirimbá ta uyurespeitai, asuí ta uyupreokupai amú amú resé. Ambeú Kiara supé, asú asikái amunhã amurupí te. Aputái amupuranga yané mendarisá. Nhãsé asaisú aé. Ixé ambeú se mena supé, ixé yuíri apresizai amunhã amurupí te. Yawé te yamunhã. Yepé yepé yasí riré, yapuraki mayé pioneiro yepewasú. Yandé yarikú siya maã yakontai arã. Kuiri, ixé amaã yepé yepé maã puranga waá aé umunhã, ti rẽ waá akwá. Mayé Abraão asuí Sara, yané mendarisá ti satambika. Yasú yasasá iwasú waá rupí. Ma yandé yasikái kirimbá yamunhã maã Bíblia umbeú waá. Asuí yakonsigiri yamukaturu nhaã iwasú waá. Apé, yapitá yepewasú piri.